Kar ñan ar meḷeḷe bwe rej ba ilo allōñ ewōr juon kōrā ej jijet ippān emetal in lemejān. Ekwe etto im etto ear wōr juon leddik, leddik in ej kijdik. Im juon raan ear kajjitōk ippān jemān, kijdik eo jemān, bwe en etal ippān allōñ im bōklaḷtak bwe en ṃariki. Boñ eo juon, jemān ear tallōñe juon wōjke eutiej im laṃōjḷọk ñan allōñ bwe en wanlaḷtak im ṃarik leddik eo nejin. Allōñ ear uwaak im ba, aiboojoj ia ejjeḷọk tokjān kōnke eḷaññe ḷōkad eo enaaj kalbuuj eō innām kwōban maroñ lo eō. Jemān ear wanlaḷḷọk im ba ta eo allōñ ear ba ñane ñan leddik eo nejin. Im leddik eo ebar ba ñan jemān bwe en bar tallōñ im ba ñan ḷōkad eo bwe en ṃariki. Ḷōkad eo euwaak im ba, ejjeḷọk tokjān bwe eḷaññe ḷōjālitak enaaj pineje eō innām iban maroñ in ṃakūtkūt. Leddik eo ear bar ba ñan jemān bwe en kajjitōk ippān ḷōjālitak bwe en ṃariki. Ḷōjālitak eba ñane, ejjeḷọk tokjān bwe ḷakijdik enaaj kekele eō im kōto emaroñ depḷọk eō. Āliktata ebar kajjitōk ippān jemān, ak leddik eo ebar kajjitōk ippān jemān bwe en bōktok juon kijdik bwe en ṃariki. Ear ṃariki ak ejab eṃṃan an pād kōn an mootḷọk an ippān allōñ. Kōn men in leddik eo ear roñ juon kōrā, ak ear erom juon kōrā, ak ar mej im kālọk ippān allōñ. Rainin, eḷaññe kwōnaaj reilōñwōj ñan ippān allōñ, ekwe kwōnaaj lo juon jekjekin kōrā ej jijet iturin. Ekwe eñin ej jet iaan meḷeḷe ko im jaar kar an bōktok im bar karreilọk kōj kōn kaki. Ikijjien wōt jabōn kōnnaan jidikdik eo kab bwebwenato jidikdik eo. Ekwe ij jet tōmak bwe koṃ kar roñjake, eṃṃan ami meḷeḷe, eḷapḷọk ippān ajri ro. Ak kiiō jenaaj itok bwe jen ṃōk bar roñjake juon al.